Diggoo waama digoona bitooti ooge shuna'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbaachina'ot, hanaach shabaatooch qeppeeti haaneena'on Kafi Televizhiinoona echa giddatoone. Haaneena'on giddi beetooshna tookkiyaa gamo ta antoo nafqad taane, ciirooch beddaha tookkiyaa geboon. Guudooch dane beeti maccena'ochi kiinoon, qocoona yiiphena'on uumiyooch piraabooshe shuunoon degoo qaawimo tunoon woraafe shiisheena'ochi mikire kechi yaa'ane noonenoo Doono Getaachew Keni gettoone. Qiicechinoo ebin bo getiito woraafe shiisheena'ochi mikire kexoona qanniti Kafi Naayinaa Tsaari maccena'ochi googe yiiphena'on beqimoona qanniti piree toommooch ihaatiyo getoochaane. Saamu'eel qoccitich daakoo beete. Woraafe shodde shiishe yesheena'ochi mikire kechi qannayoona Kafi guudooch beeti keeje shiisheena'ochi kiinoona qocoon diciyooch hakkiimmi boyee xooboo Bonga katemooch giite. Ebi xoobooch daneti shodde shiishe yesheena'ochi kerechina'ona yiiteena'o maccoochi qocoona kiinoon ebi ommona yiiphena'on diciyooch gibeeti qiicoo kuphimmo tunoon gettiich, kottechi shuuraaroon gaawe daqqooch shakkiyooch boono qoodee wullittinoon kechii beetina'o tunoon biriiteete. Hanaach ibiroon deshaa nu waato wonna ammi no girsoo nu qoco na'o tuneba, Ta'echo tuneba, Kafecho tuneba, keeje shiisho nu beemo ikko, nu maamo ikko, nu uyo ikko, ana aroobe aafi ebo mi qaldommon woye ceecha nu shuunaane shappoon hanaach deebii ebine inaa getti getaana nu waayemmona no shappoon andoona taache toomo beeton wottaa na'o biich shappoon taache toomooch beeti qoodooch no noochon andi wonna mi ibiich worqato duube woye amalli echete i beeti shalligoo yechimmana ando haqqi no aafo shaggi geta Yeero ne galleti be shappoon aroona ceechi boni haqqa andi ceeche toomooch nu xinaate toomooch ceeche toomooch andi nu beeto getone ebi gaaco, no qoco, no shigo, no taariko alle wonna echetone keeje shiisho danaa no daneti gommana no baayilo, no qoco, no wogoon, no maamon, no uyon ikkotta maa, ikkotta uchaa, ikkotta naacha nu uchaa nu beeti qoce na'o hanaach archa bi getena ebich toomooche hanaach no taa iyaatono gedda beeto. Keeje beero no cegiti taatoono Yeer deggiba, kille darajoona ceega waaqa waayito getone beeti mooch toomooch keten tsufina'o gaabeti na'one. Ebiyaa puyi no beeroon oogiyooch beer beereseb na'one, keeje Naayina'ona ikke shiishe na'one, ikke xibe na'one, ikkote boono beemo archa tuneban gin la boono noonoon uumiyooch, boono bushiishoo doyeesh gaawe daqqoon shakkemmooch doyechooch korcoo giddeete. Taato taatoon Yeeri alleya, dojechoon maddaafite getone, dojechoon maddaafite hinnoona dojecho dojji beete getone, doyechoon dojji beete getone, gaawetoone. Ebiye gubbich gaawuchi ebino bi qaxaali gaata das beetone, dicci beetocho shiijerocho ooge moone i beeto gibinoone ta ciinneto. Shodde shiishe woraafe woraafo qoce waati qocoochitti ji'inaa ya no woraafo beeti araa keeja shiishe na'ochi daggooche keeja shiisheena'o nitsone gabene Kaf guudoon ebosho Kafi, Naayinaa Tsaar geteete beeti shiisheena'o nitsone. Ebi keeje shiisheena'o archa toomoon boonoshichi googe yeshe shuune na'o, qocoono tuneba, kiinoono tuneba, wodde yeshe shuune na'o beeti na'o. Ebi shuune na'o and archa toomoon noonaa noonoon barii beeti shuune toomooche wodde kaalloon asho bi gedaano gii'ina ikko gato tuni, ikko gishechon tuni, ikko girecho, ikko gaannachon tuni bi ibbaataa beeto inji. Gin wodde shuunena'o googe shuunoo tunaa inoon yeshi beeti shuunena wodde na'o beeti tege. Ebiye beshetaam qoyiteemmechina'o boono iibaariyoona ikkonoomi beemihinnoon biriiteete. Qaabaab Gime Tophphee maccena'ochi woraafe shodde shiishe yeshe mikire kechi hilleyaa'ane noonenoo oogeeti Doono Mesele Kabbadi woraafe daqqoona beeti shodde shiisheena'ochi qocoona kiinoon diciyooch konjooyimmi shuune beeto tunoon biriitoone. No woraafe raggooch araa keeje shodde na'ona shodde shiishe na'ona beeteete. Ibaraa keemina'o wodde gobboona boono yeshoo shaahoone, boono qocoo shaahoone, boono kiinoone boshaano innammona ubba shaahe mooyina'one beetina'o. Ebina tookkii shaawetiqqoona shuune beeti meeti shuune na'o beeteete. Eboshiche ikko shodde na'ochi, macce na'ochi ikkittinoon kuphiyoo. Ebi aaf beeti ikkittinoon besho kuphe bi hammemmooch xephi xephooch taate mooyina'o beegaa taachi taachi bee ikkittino kuphere, shaawetiqqoona macce na'ochi ikkittinoone yeshoone gaawuchim manji kuphere, tookk kuphe bekkemmooch shuune be shuune beete. Shaawetiqqoona kuphe taatoon hallooch, kuphe taatoon kotiyooch. Kuphe taato geto amoone? Bulli maccoon ciinneti taato, bulli maccoon ciinneti yaabemmi, shimba yaabemmi, aroone shere, bi kaate kattoona, bi daqi daqqoona kindimmoona yaabemmi taatoon. Shaawetiqqe taato, shaawetiqqe taato kuphere bi hammemmooch, hin taato shaawetiqqechoone, ikke Xaa'echo toonoone, ikke woraafecho toonoone, ikke gafecho toonoone. Ubbi shawee danooche dano beddaha beeti maccoon ciini yaabemmone immi shalligo. Ebiye daakkona yechet shuuraareena'on daachecho tuniyooch googoona shuuno qaawiihe itonem. Kuppere bi hammemmooch ikkinoochena macco waane gaawe kaamet shalligoona. Emmoyo gaawo tune besena, tatemmo be gaata ebne tate be geta shalligo wey beddiye guttinoochena, yaabechina'o daq daqoon beetina'o, yaani shaahiyoocha hini no woraafe shodde mikre kexo ebin bi giddito yegub no amo hallibona. Ikkittino deebochiye bono qiicce beeto. Ikkittino kuppe begetna bi qiicce beeto. Ikkittine deebi hillooch wotta asho uumi be iiniye, ikonomina uumi be iiniye, girittinoche keye iiniye bono shuune beeto. Qaabab gime Tophiye maccena'och woraafe shodde shiishe sheena'ochim mikre kechim indeya ane noone no oogeti doono Geetaachew keenim woraafoch beet noonena'on qocoona kiinoon diciyooch giit shuuraaroona gaawedaacho kobere totunon malletetonem. Shiishena'o bono googe qocoona beemiinnon kuphi beyagteteet indeya ane noone no eb qocoon kiinoona konatittinoon diciyooch phira boshoona deget shuuraaroon gawaato qaawiihe itonem. Boye xooboch kafechina'om naayina xaari shiishe yiitena'ona kerechina'o ebommono qoodiyech kuxina'o daneteetem. Kaf gudooch dane beet halle gaannena'ona kiinech ashi halle qaaphena'on quyona umiyona aagetooch arche qanna konjo immi shuuno qaawihe gettetam. Turizime ministeere koore kexona yaabet Tuur Itophiye guupho Kaf gudo Deechi dubbeyo Maakir bune daane xaa'ooch daanona qaayon geddite daakke shaqqobete. Bune kiine phirechino tunet doono Solomon Takil qaaychina'on waama diggoona kiinoona arechooch waatote getona. Bunoon aagetooch wojjit shoowe Kafi tunoon biritonen. Kofi Arabike tiit xaa'e Kafine it doono Solomoni ta inde shigoon wochibote emme mooderoon bookottito tunoono shalgichitonen. Abicho buno Kafe bi daanoch meeti aagete shoowena'o miixetina'ona meeti kooreet qeena'o beeto tunet qoodooch kiinoon shaddo tuneba aalleyo hakkiyaano tunoone doono Solomon gettitom. Tophiye biich beet turiste shage xaa'ena'on bariyo uumiyona archiyoch konjo imma shuuna beeti tunoon turizime ministeere qihe qoppech doono Alemaayo Worqej biritonem. Turizime gattoch ichet konjona gamiye xuuphona shuune malle hallooch bi tunammoch shuune beeto tunoono tiijjitonem. Tophiyoch buno meetona dane beet xaa'o geta barit kitaamtoche ikko Kafi tunoon getona. Gudo biich beet bune gaanno turiste shage xaa'one itonem. Gudooch beet halloona kiinena'on aagetooch archiyona gamiye dane budona shuune malle halle gatto tuniyo qaammo tunoono daakkona. Qaayoch waat guuphina'oche ikko tunet hanikech doono Zerihun Girmi booqo doona Tophiye shiichet shoowe bi tunoona bin arichi beet moyina'oche ikko buno tunoono tiijjitonem. Kafa beet bune turizimon gamichoch oget hinnoona yeeyona yeeyittino beeto tunoon getona. Ebiiqqon gaachona archona gaachacho tuno qaawummo tunoono shalgichitonem. Eb xaa'on shaggi bo qayoona ooge mallecho taane getoono malletetonem. Bune kiinoon koniyona shaddo hakkaano tunoon gettit eb hanikechino. Qayechi kiino bi qelloona turiste shage xaa'o tunoono tiijjitonem. Kaf gude Deechi dubbiye inde qeejjech doono Wondu Addam Deechi dubbiye Maaker xuggo buni gafo bunoon aagetooch wojjit kitaamto tunoon qaye gooroch gettonem. Kitaamto ubbe aboon diggoona ibboon oogiyech macco beeto tunoon getona. Ebiyo halloona masha mi'i beemo tunoon bo tiijjitom. Qayoch waat kuxina'o bono ciinnit halloona ashi halle gaannon daamona. Aagetooch arichiyooch bono qoode heenon bono kechemmocho echetonen. Gude daggooch 107 shimitte turiste shage xaa'ena'on bariyona umiyona heete shuuno kottato tunoon Kaf gude qoco turizmona sporte yaabe wulleeno genne Taarikwa Taakkel gettitonen. Halle kubbe buno Maakiri buni gafoche kotti gude daggooch meeti xaa'ooch beeto tunoon getona. Ebiyo ashi kishona tuniyanon bi hallona beeto tunoono gettonem. Tuur Tophiye qayoch turizime ministeere qoppeshna'o qayech kocena'o turiste diddaare kerena'ona turiste gattoch hune beet hanikechna'o daneteetam. Yeshetanona IFEDERI turizime ministeere koore kexona yaabet guupho Bongi shooyet qe bune maashuron qayetam. Kaf bune daane xaa'e baach tuniyanon bune umiyo kema kemona phiraboshe daggeyo bi tunammoch shuune beemo gettete daakkobetam. Muziyemon bono qayt goorooch Nabu Tophiye projekte qaabi abi gime rijine inde daayirekterino doono Asaye Alamay bo geddit hibbaatona Kafi bunoon aagetooch wojjit kiinechna gaannech shoowe tunoon tiijjitona. Macco yagit kubbon quye qoco bich betona hallona mashaami beem macco tunono gettono. Bongi showe tiqqe bune muziyeme dayrektereno dojjechino Teshaager Taaddasi boo qoodona Kafi bune dane xaa ibaach tuniyano turiste shage xaa'o tuno hakkimmi meeti halle gaannechi bi tunon shalligichitono. Dojjechino Teshaager daakkona Bongi showe tiqqe bune muziyemo showechi shiiche pirezidaanteno Girma Wolde Giyorgis duud iyaayikko aara yixiyo yixane maari natooba Bongi katamoch danona xeppe xaqqon bokkotiyo archehe itono. Abommono shiiche gujje ministereno doono Hayilemaariyam Dessaalanyina magara qab shiritto guttooma ara shabaatte maari natooba direet Bongi showe tiqqe bune muziyemo barbarena beena'ona macceechi gallaame qeejje echo tuneebe biyyagon qaye gooroch tijjitono. Kafi guude indeya aaneen hooneno genne Aminaat Hasen Kafi ciina michaani turiste shage xaa echi tunon tijjitono. Qayoch Kafi taateno Kolla Wochoch Girma Kiidaanina bo mikkirechinayina'ona, Bongi Yuniversiti ooge yaabechina'o, guude qoco turizmona sporte yaabe wulleno genne Taariko Ataakkelin dakka guude ooge yaabechina'ona qoodech kuxina'o danetetam. Yuniversiti dallaawe doyechina'o kitaamto boono bi mashaamemmona maccona boono archemmoch bi wullitinoon kachi beemon Bongi Yuniversiti architem. Yuniversiticha woge kachi asheena'on yeshiye deci kottiyo gettete. Haano Saamu'el qoccitichona. No showe Tophiye meeti shoodde shiishena'och qoco kiinona yiiphena'on yechet showe tunemmona eb shoodde shiishena'o echona ibaariyonane bono beeto. Hane eb qocona kiinon ikkittinona ibaariyona kuphi dabbiyoch hakkim shuuraarena'o showi daqqona beet yuniversitina'och waabeet barbare qoco kiinona noonon yechit bushiishena'on kitaamte maccena'on archiyoch meeti shuunena'o shuune beetina'o tunemmona Bongi Yuniversiti ebin daachecho tuniyoch hakkim kechashi yeshe shafiron gawatite. Eb shafiroch danet kitaamte beechina'ona doyechina'o mit qoyitona eb programoche bono danet digenon biriitete. Anat programon ciinna taariyanon hadir tahana ta bi gaxxamto. Ebiya moch ta busho wotta bommon ashisho woch hammi beeto beete. Men ta busho hammi bommon ni hodane okka bi gaawe beemo bee ita bi doyo ciichi bi waa gaata taach ooge alemone beeti dastone, taach ooge haylinyi daston ta ubba waayeto. Ashowoche waati bushiisho beetesebo beete shaggi guppi uchi kaachi bi waammona dassiye. Ta bushiisho ashitowoch bi tamaarti qoodoch taaddaamo dassiye. Bushenon dana haylo imirit. He bicha moone gedot asho dichi qiyaara shimittena to yulle beetena asho dichi bushiyon tara nooch ta bushiyo beshiyaana and bekket beeteseben odda wala illa qaariya hote woya hote ta amo getta hote taani and bekket and dawali bonoch nene bono beeseben hote dawalit. Qoyitemmechina'o daakkona projekto barbare kitaamtena'och beet maccena'och qocona kiinon diciyona biinna biinnon archiyoch ooge henechone itete. Bisho bi beetesebo wokkiti goodoch irti gaata bi kaachemmi gwaaddenyo alle gahammi kaachi tookki yibbaate indeetuni guppi uchi kachi ma tookki heechi bi erefton beshi bi waa gaata tamaarena'o bonoshi dassiye. Halla gubbiche bommo bee gaatana ashowoche waabeeto hinich keqqache gaawe beemon beehe, gaawe doyo doyi ina gaawe daacho dane ina gaawe genje darajo beddi beet imneto shalligo gabota beete. Bommo echi hallo geta ooge moone. Noochi ooge moone, bushiyochi ooge moone, bushiyo beesebochi ooge moone. Ebi moyo qaxxaliya bedde anan bi yagoch no azanki. Bi yagi bomoch yer tune ban yagi bomo azanki qaxxaliya bedde gaamon. Bono daammit doyichina'on bono bushiishona tachi ciinona degona dabbon gedoy daakkona bono kitaamton qayyoch konjo imi shuunemmina'o tunon tijjitete. Gutte bushiisho ikke anamuna ikke maachena. Anam busho taachi giishecho beetone, biina tookkiye guudiye katamon ciine. Aanoche maache bushe beetan, maache utta katamon tookki bekki boyya gutte bushiisho ikke anamuna ikke maachenon daammettaana. Ta andi hin bushiyenon daamiye bulla beeti hin kati needi booto duniyaan iinoon iinoon daamiye dadhi iinoon daamiye gimboch. Bulla beet booten bulla ta bushiyo bekkiye. Ta bushiyo tok tato jinne mochana. Ta bushiyo ta bekkiton ta bekkiyemo ebina tito amoche gedo ande biyo damba bonshino. Wonda man ta itto itto sho photo tiyeto gedon onka account qeche ta bushiyo ta qechommona ite. Ibin ebe hasaabo betta. Hin hana daneti daachoon and gubaa'oochin hiya awuddoo bata geddeem gooroch ebi bedda arichoo bedda hammeemmo. Ebi gubbichoo ebo mooyo bi qaxxali hammeemmoch, gamin bi hammeemmoch, ebi maccooch kindi arichooch wodde gaboyicha hammaa beete getone. Kitaamte maccena'on daakka moosho beqqim kutina'o yuuniversitina kotetti shuuraaroon daachechoo tuniyooch boono qoode wullittinon kechemmoch qoyiteemmechina'o shalligichiteetem. Boonoshi ebi shaggi boonoshi wottem kexoo beegaata beeto yedamba tamaaroon to gaawuchi xanna'i gaawuchi tamaari no ashooche deebito amoone kote tamaariye xanna'e siraatona beeshe boono getooch no makkariyem noone boonoshi baddi kaayaanommon baddi guudayaanommon no waa heechi xanna'i waa heete getone. Daniyan walaajo waataan asho daniyan na'o beeteete wodde bushiisheeno boono and ayini hamaacheemmoch hino mi mooyo zigijito kuppi tabbi geemmommon. Anno raggooche waataano ceekkecheeti na'o beeteete. Wotta bare qaxanooche echeeti na'o ceega waare eboommon ikke bushoon gutte bushoon qoode boono raam gaata. Hin ashoocho wabe no bushiisho dasta ono tamaari na hamo kete ibeeti gabota beete. Bushiche noon ta gettemmona ye boonoshi mullo imma gaawuche boonoshi ta timirto xannaye. Gaawubo to boono beddemmoch qol xolooto geddi ta gettemmo. Bushe noocho qolle ta gettemmo gaawuchi xannayibo ta bettaane. Beemo Yeerichot noomma beeto noone xannayibo ta getto bushiyootta immeem timirtoone. Akkabaabe beresebo ebin eechiqqi darajayiti ammaraare noote darajayiti beresebo Yeerimbe raamoona. Qaal kidaane kechaashim yeshe projekte ibariyechino Axinaafu Asbay boqoodona doye gorooch waabeeti andire doyechina'on kitaamte maccena'on archiyooch gaba qeceetotinon malletetonem. Kitaamte beechina'o boono daammiti doyechina'on dojjoona dega dabboon kuppi dabbiyoona boono qoode wullittinon kechemmoch shalligichitonem. Shaafirooch dane ibbaatoon gedditi Boongi Yuuniversiti akaadamike hille prezidanteno Dokter Kelelaw Addisim yuuniversiti na'o meeti shoodde shiishe na'och qocoona kiinoon yechiti shiijero beeti goore na'o boono tunoona diggittinoona ikkittinoon eboommono manaamanittinoon kuppiyooch oogeenechina'o tunoon gettiichi ebiich waabeeti doyechina'on kitaamte maccena'on archiye shuuno koonjo imma shuune beete itonem. Ebi shalligoon toocooch shakkiyooch qaal kidaane kechaashi yesho getteeti projektoon qecoonam shuune beeto tunoon gettiti hille prezidanteno Boongi Yuuniversitiyo ebin daachecho tuniyooch hakkiim shuunena'on shuune beete itonem. Ebin kuppi dabbiyooch kitaamte maccena'on daakka moosho beqqim kutina'o wullittinoona boono shuunemmocho Dokter Kelelaw Addisim shalligichitonem. Ebi shaafirooch Boongi Yuuniversiti ikkinne natti doyechina'o dojjechina'o kitaamte beechina'o daakka moosho beqqim kutina'o daneteetem. Qaabbi abigime Itophiye maccena'ochi woraafe Muslime gurmaashena'ochi kaawunsile neche shaafiro Boongi katamoocha giitem. Gurmaasho showe diggittinoona uummiyooch bi qoodoon kechemmocho ceego beshete. Haano Naasir Tamaamchoone, Mihiret Maam giddeemna. Xooboon qoodeeti gurmaasheno immiti qoyitoonam woraafe daqqoona koceeti Muslime gurmaashe kaawunsilo bulli gibene dabbechinoon imirikkito tunoon gettiteetem. Tabbi waayi beeti mooyo deeshe qaabbi gime shoodde shiishe macewoti gurmaashe na'ochi kiceyoochena no guudooch beeti gurmaashe na'on doyoona barabara ariyoona boonoshi bi tiijem hinnoone beeto ebiyaaf tiijem asho al woyi woxxaato diddaro allo tuno xuwoodooch hin diddaro yaachich no maccooch beeti 6 zoone na'och sha'are Muslime gurmaashe na'o boono diinoon boono ariyemmomoch doyooch boon kuppemmomoch shuunoon boon shuunemmona beeti taatoon tookki ikkottare maccoon boon deggemmoch deggem diddaroone bega boon taabbeetoon. Ebi koco bare guudenooch no ciinna beeti kocoone no and waato ebi kocoona oogicha nooni nooch daggo immiti federaale kaawunsiloon oogicha gallataabe. Ebi koco noon womooch bi womooch no oogicha no gallataabeeta. Eboommono Muslime gurmaashinoom showe diggittinoona uummiyooch boono qoodoon kechemno boono tunoono ariichiteetem. Daro and koceqqina bi archeetoye gub taateechoona taataalle koce na'on tookki ikko tunaqqina showe toommooch beeti showe diggittine toommooch barabara suute toommooch beeti woxxaate na'on boono suusooche kayire boono doyemmomoch haymaanotoono boono doyemmoch boono akaadamikoono boono doyemmoch wodda gaacoone bi beeto gaton ikkittinoono uummiire ikkottaqqina baddi baddi shaca beeti woxxaate na'o gurmaashe na'o ikkottare boon shuunemmoch ooga gaacoommi. Ebi kawunsilo no woraafooch biyomo ooge mallechone getoch qaawiyo. Amooch geti gaata, ebi kawunsilo gurmaashena'on ikkooch yechii beeto, boono hamon boono womon ikkooch tune i baree gurmaashena'on no ciinna beeton baree xaa'ooch boono hammemmoye gaawe boochooch boono hammemmooch malloon woye boono hammem kaattoon bekkiyemmi ooge mallechi mooyone ta waana beeto. Woraafe muslime gurmaashena'ochi kawunsile kicechino Ustaaz Haydar Huseen boqoodoona dabbiim qoyiton immitone. Woddone geton. Andoche Debub Miraab daggoochi shilta guudeno, no zoone no beete getone. Ebichenoche kaacheti woxxaato wayi hanaach 12 woxxaato shuuneshi sira asfexaamta immaraaxete getone, kaachete getone. Ebiyoche bi ikkooto bi deebemmi gaaco, xiqimo woddone getone. Ikko shaweechi gaaco, shaween biinna biinnon giddiimmo. Guttinnoche asho noonoona, yaroona woye bi malkoona baranon ikko taqqinoche ikka salfochoche isinno aachi daammiito gaatoche bi deebeeti mooyo beete getone. Ebba tuniyaano bi gaacommone, hini kawunsilechi waanna alaamo muslime woxxaatonoche gondi gondammoche wokkiqqinoche bi shawoocho gaaccemmi mooyon, bi guudoocho gaaccemmi mooyon, bi shawon dichemmi mooyon. Bi mangistoochi gonnoocho tunaqqina gaago ammooch shuunaaynoche kaama bi kaayammoche getone. Ikkinnoche amonani ikko noomina woxxaato keyo qaawe geton, gubbecho qaawiyaache. Guttinnoche akadaami timirtoona tamaariiti amooch gizo illa dicci dicci hammi beeton aafa hammi beeto woxxaato gubboto qaawiyaache, aka timirtoonoche doyoona aafammo qaawiye. Keejjinnoche diinechi ariyono biichi gibenon ikka ur beechi gaata muslimu taane be gaata bi diinon gaawooch ariimmochoche doyo qaawiye, imonane biichi waanna alaamo. Kawunsile kicechino dakkoona gubbich boono shuunem indinde shuunena'on biriitone. Silxaane mo beete amona madda no gettatochomon ikko noomina aabichi woxxaato kaamammiya, timirton doyoona aabichi woxxaato kaamammiya, bi gibenonoche woxxaato aabichi kupphiya, asho shunaani moocheno, Allah shunaani moocheno, mangistoch shunaani moocheno, yeero shittiimmi mooch aabichi wokkemmoche woddu wodda silxaanenoche himmemmone geton, ebara silxaanenon dey beshoche woxxaatoche aaf bi hammem hideto iqqido kechiqqinan beeto geton. Showe daqqechoona kitaamite goore mooshena'o toommooch Kafi guudo Shiishindi kateme qeejjoocha macce iyaatiyo giite. Iyaatiyo taatoona paartiyaa boona gawaatebeet shuunena'ona daachena'on kupphii dabbiyo gaboon yechito tuno malletete. Taamiraat Hayile qannayit haanon Saamu'el Qocit giddeemmone. Kateme qeejje kantibeno doono Habtaamu Gebreyesus waamaa diggoone waatote immoochoon bo beshit gooroch bo gettitommon bilxiginne paarti showee niyaabo bi kottitoye hach showe daqqono tuneba kitaamite daqqoona meeti daachena'on koberibe danehe itone. Kateme qeejjo bilxiginne paarti tirufaato tunoono malletoona iyaate xoobooch danoona yibbaaton geddit Kafi guude hille qeejjechinoona gameyaabe wulleno doono Demmellaash Nigus beshet shadde natina'och ubbe gattoona bekkem daachena'o koberiyon malletechi ebiyo kupphita bi dabbeemmooch gogoona qiicco qaawihe itone. Qaabab Gime tophphe maccena'och woraafe pilaanoona uume beere wulleno genne Wossenech Toomaas boqoodoona beshet goorena'och meddemere taatoona meeti daachena'o koberetete itone. Maccon qoodit iyaatiyo taatoona paartiya bittinoona gawaatet shuunena'ona kobereti daachena'on beshitoona kupphiyoona dabbimooch katemooch gawaatiyem shuunena'och gaaccim shalligena'on daamooch ooge henecho tunoono malletetone. Kateme qeejje kantibeno doono Habtaamu Gebreyesus kateme qeejjoona andi beddaha gawaatet shuunena'ona waam konje kaattena'on yechit sanadon giddita iyaatiyo giite. Showe daqqono tuneba kitaamite daqqoona meeti shaddena'o bekkebe womon kateme beechina'o gettitete. Showechoona kitaamite mooshena'o toommooch gogoona boyyo shuunena'on shemmeyoona shuunooch ooge henecho tunoono malletone. Korrideero illandi tayyaafi yibbaatetina'o gettiteete, korrideero hini toonoone, hin katemo toonoone, deshino gaxero bedda haana dassatiiti inde katemo tune, imaaj gaxero bedda inde katemo tune dassatiitone geton. Shataano beeton, deshiraan baano wotta beeton, andi biraa noona noona na ciiniyaqqani noomma beeto getone. Korrideero geti gaata halla kuppe be, andi kuppe be. Xoobo beemo wotta hanaach ba kotteeto tuniyaan beetina, yiichi kotena ebi aafo wottachina'ona gii beeti xoobooch wodde maccena'o gidde'ina bono shalligoon giddiqqina katame qeejje daqqoona shuunee beeti inde inde shuunena'o ameena'one, gubbich ame mooyo echete, no waane amo qaawiye, taato waane amo qaawiye, paarti deggemmi deggo amone ii beeti mooyina'o toommooch indittinoona ihaate be bono yagiti yemeenoone beeto. Ando hanaacho tunemmo gaata ebichi kaattoona asheena'o bulla bono beeti beetoche waa'ina bono shalligo bono immi beeto gaawe mooyone. Are kaattoonona noochi katame qeejjoon yaabi beeti noochi kantibeeno ogeti Doono Habtaami bo giddiiti sanade xephoona no gaminona no daamma beeti ihaatiyo beete. Ebi ihaatiyooche wotta no timo tunemmona deshino wottemmona no kutukuxoona amo shuuno no qaawihe, no mage amone qaawi beeto, macco waane amone, taato waane amone, deshi beeti maaberesebo waane amone, haymaanote tequamaan waane amo qaawiye ii beeti mooyina'on buuba no kutukuxoon daami echoche no maga eche shuuneena'on no shuunemmonaana shuune shuuno no aafona ciini emirbe no hammemmooch giddeti xoobo bi tuneti qoodooch gallamona worganikki be xoobone gaawetone. Eboomona dabbo bi qaawiye beeti monta waana beeti. Illan showe raqqo no ciinne monani no showe bulli shuurikito giishoche oogo beddaahe ubbe gibine raqqo beeton aabno shuurikiti no showe raqqoon no shuuneeti noochi hiddaase gabo andini katine gooroon bi diireeto hanaachi gutte keejje agane raggoche bi diireeto ebaroon deewi tooco shakkito koni hin are Bilxiginne Paartine getone. Are illochotta andi kaamona echeti ini woyna madaabere faabriko beete, qindirowe gaazon kichiqqi no showe maaca gaacho beete. Eboshi andi madaabiro showe raqqoche woche hach showe maaca kichiqqi noochi gaaco bi heyo maachi shoche bi giimmona are tommo iche beeti qaraxo beetono itaakso beetono ebine chiqqi no showe maaca bi danemmona bi gatiyono, aabchoomo no woddo miixaano no maccena'o no gochechina'o kaamona katinocha danire boono gaacceemmooch oogees dego beetine qoodooch indegena hini qindiro wotta no showe raggoche kechiqqi eb gaaco bi heyo noono oogchi mirkimutine qoodooch ebi showe daqqoona bekke beeti ooget mirkimi mooyina'one. Barbare projektina'o, barbare ciiche be shuunena'o, showe daqqoona shuune beetina'o iberoche na'o oogchi mirki beetina'one. Wotta hini noochi kitaamto tawaammona Shishin kateme qeejjo tawaammona iberochena gommoon ciinnimona woddech mirki beeti shaddeno bekke beetete. Ceeche giijjona wodde macce noochi cookotine beeto ceechone, ya wodde saate ceecho woddeno macco cooki beetone. Ebi aaf ikka gommoon baacho asfaalte hilloon badabbi hammi beeti ceeche gaacone beeto. Andi gin daggi kuxooch keejjine wodde kuxo bedda giimona andiro qecheeti kitaamteno beetete, weena kateme qaxeneno beetete. Ebi bedda hena ceechoon giijjoona no kateme qeejjo bi hammi beeti dego iberoochena oogchi mirki beetone. Are toomooch iwonotine ba doyonotine ba hammi bee dego oogchi mirkimuna. Anno kitaamtooch hini aaf aalli hospitaalo daggeetina andi Shishin dikkine raqqe weena batto ati raqqe hospitaalo daggeetina no macco andarooche gaache beeti none beeto. Hini aaf Bonga mi beeto, Canna mi beeto, Amaan bedda, Jimma bedda hammi beeto. Hin kitaamtoocha bi danooch weena bare gaaco bi danooch bechito bare hospitaalo daggiyono tine qoodooch ebiyo oogchi mirki beetone. Ebiyo koochoon hin are Bilxiginne tirufaatone geton andana chuttaynere xoobe toommoochano dabba beeti injo የጉባ ትሩፋቶች ወይም ብስራቶች ii beeti xooboona weena senedona qanditi inje toomooch yaate toomooch giddeti teephena'o, giddeti ripoortina'on ciinnimona hinno kitaamtooch weena Shishin kateme qeejje raggo shuune shuuneno ubbe kaattoona ubbe umiyo koconne getone shuune shuuneno ciinnimona oogchi mirkiyono tone qoodooch ebiyo no beega beetina, yiicho no beega beeti, ando kuphe bono am gaatina no maccoon gaawchire gaawe shaddooch gaawet daachooch shakkemna'one ii beeti gibenone taa beeto. showe daqqoono tuneba kitaamte daqqoona iibaariyoona ogogem no koberiiti daachina'o kuphe bono dabbemmoch gogoona qiicco qaawihe getono daakkoona kateme qeejje taate shuune wulleena'o, showe geeneena'o, gibene niheena'ona barbare macce kuxi kereena'o ihaatiyoon qoodeetete. Ooge hiddaase gabo diireyooba guba getteeti mishiraachina'o Tophiyeech dechootte kinoon shadditina'o tuno gettete. Kaf Gudo Awuraaddi katame qeejjooch goore showeechoona kitaamte mooshana'o toommooch macce ihaati ogite haano Balacho Balaychone Miiret Maam giddeemno. Xoobooch daneti woraafi taate danee beere wulleeno Doono Yeshowaas Alem guba getteti mishiraacheeno Tophiye dicoon xiishemmina'one itone. Ebosho boono toocceemmoch ikkootte shuuno qaawiheeno itone. Hin ihaate inde gabo macco bi qoodeti meddemere taate shalligeeno toocceemmoona digeeno biyecheemmooch degechi tunoono biriitone. Kafi Gude Bilxiginne Paarti taate dege ceekkechino Doono Taakkele Taammiri ihaate inde gabo maccoon elloona bi tiijji betechenooch wocho imooch hakkim shalligeenoon kicoocheeno itone. Tophiye andi diccitoommooch danahane iti Doono Taakkele taato diccit shoween shiijjerooch beshooch koonjo mii shuune bete tunoono malletone. Kateme qeejje kantibeeno Doono Taarreqeny Hayil bo qoodoona kateme Bilxiginne Paarti daache tunoon tiijjoona ebichi toommoocho umie shuuneeno dabbiya betaneeno itone. Taato shalligooche bekkem shuunooch beshe bete iti kantibeeno katemooch koorider shuuno, qaawe teepho, eboommono made aphire shuuno kicoona koonjooma shuune bete tunoono tiijjitone. Ihaatooch tunem sanadoon kantibeeno Doono Taarreqeny giddiita echoona qoyteno noono icheeteta. Ebosh daggoocheno Boonga Cuca daammi beeti gommo shuuniyemmoch, hospitaalo daaggeemmoch, eboommono Boonge Awuraadde daammi beeti gommo shephiyemmocho immi echeeno daneheeta. Bare qacha taato kotiiti qaawe teephe shuuno, made aphire shuuno, sheeraalle giixoon wushe shuuno dabbi taato kuphi dabbiyo qaawiheeno itone. Kafi Gude Bilxiginne Paarti koore kexooche taate dege ceekkechino Doono Taakkele Taammiri kechi ashi umoon xiishooch taato deewiiti inisheetiiveena'o maci gawaato qaawiheeno itone. Shuunaabet shuuno amoone? Bilxiginnoon deewone. Bilxiginnoon deewono immona hanach hanach geta waamme Bilxiginno woyim waamme daacho toonone. Hanach yaachin sherta shuuneta waammo beete, nato shuuneta waammo beete, gutta nato shuuneta waammo beete, uucha nato shuuneta waammo beete, halla roye dambo hammin mooyino obe. Ande ebin yeshiyete showen uumi boni anu abeto. No wodiyemmo bin yeshiyena ibet mooyon ciinnimmona. Aafo wonna gettebe yaggitone. Gin andotta bilxiginno ibet mooyo. Getoye shuunona bekki bone immone and bari ibit mooyo bone. Ikka bedde tokke shuune bone ne shuuno. Batti wodde ikkaamiyan beetone. Andabine daamitto shuunema. Xoobo maccoon elloona shalligoon kica macce bilxiginnon xiishoch gabaye shaaqannito tunoon biriit woraafe taate danee mooshe beere wulleeno tiite echeeno taato yamoon yechi daqqe daqqoona wochoch shuunee beete tunono biriitone. Kitaamitoch bekkebet gommi echeeno wochoch woraafe taato gommi shaphe shuunon shuunee beeteno itone. Hospitaalona yeshita tiit echo wotta woraafe taato xaa'eenoon bariyona shakke shuuno shuunee beete tunono malletetone. Xooboch kateme qeejje Bilxiginne Paarti koore kechi wulleeno Doono Fiqire Mellas. Indaakka barbare macce kuxino dane qoodeeteete. Teephe yeeyona yeeyittinoon dicoch teknolojin gaache hinno goorecho tuniyo qaawimmo tuno getteete. Qaabi Abgime Itophiye Goye Phire Instituto Bongi Goye Phire Ade Daggiyo Addi Dubbe Goyo Kitaamte Qoyona Ibaariye Koore Kexona ibaariyona yeeye gaachona waat daachon beqqimona Booqqi Xugge gochi qeechina'ochi budoch qayon geddite. Hanon qannayiti Tsiyon Taaddelna. Qaabi Abgim Itophiye Maccina'ochi Woraafe Goye Phiraboshe Instituto Bongi Goye Daggiyo Addi Dubbiye Goyo Kitaamite Quyona Ibaariye Shuune Koore Kechi ibaariyona Kaapash gettet pirojekte degona showe yeeye gaachon diciyona andiriye shiiche yawon teephe yeeyon bekke shuuno Booqqi Xuggocha qayeete. Qayocha danet Booqqi Xugge beechina'o daggoche Kafi Televizhinoch qoyton immitina'o showe yeeyon gaache boono goyona daachechina'o tunebe boono womon biriiteete. Ooge gaawetone daappo zuuriyo na ikkinoche yammari ina uuchino beddaana goche goche bimmona showo kachimmona yaroon wonne zeminechona shajaachon dabba aana gatto aafamimona daappon billo daammehon yaroo bitoommo chammi echimmona ooge gaawetona kechi wodde di'yoocho daammi beete wotta hadiruwaati daappo aae daappo oogete de goobitune beete godoochi wotta biich tunemmona gibrinne dego beete balameena nolle ikaacheete deggiyeete illa gatto dhandeetoche yammari ina bitoo'ye ijiiremmo beddaana nolloche ikaacheete digaafo daggafiyeete makkariyeete boyeheete echiwonita noo boono boyon dufaachon de'gehon illa wa'aana tookka a gatto ammimmoch tookka dabba a nobshishon gedda aana maadochi asho giijjaachon nobshisho gedda a becha a sho'ya a feshaashe atto immi beeteete, wotta kechi sheego humboochi bibeddimona boono immi beeto beete, aafo yecha bimmona boono immi beeto beete, ebine echi ina wodde digaafo boono immena gaawe uwe toona ebiyoche kechi beeto. Madaabere gaachoon ciinnimona ebi aafina andinooche ciinnimona wodde bartino beete getone. Hala aaf madaabaroonno gaachemmo gaatonna andi hini gaachoona aafi gaachoonochi wodde bartino beete getone. And noo gaacha beeto balamuyeno simtino boono de mesaretono nooch boono immi beetoommona tikikkilenye maaye hammemmi masmerech baach daappon shoohona bi amme beetino beeti aaf cikki buttoosh shachee buttoosh bi shachetoommona hammi deshe biichu hammi dambe biichu hammi men maayi yaro hammi daappe dane qayu akki getone. Andi sina daappo masmeroona hammi aroosho wogere billoona wotete hammi aroosho wogere tikikkilenye dech beeti daappon danooche tiyana wodde liyunneto atooche yammari waamooche yammari andin aafooch qillooch beddaana wodde bartino beete ibet gibinone taawaan beeto wodde bartino beete. Bartinooche tiimmona wotta mirto hayiloona biraane imminno bedda beetiyan. Gochi qeechina'o daakkona ebiyaaf beet gochi yawo wodde yullo beeto tunoon malleteechi ebi irtoon biishoch showe yeeyon boono gaacho yeeyoona yettinoon diiciyoch iiqqo halleto tunoon biriiteete. Aaf goche bet goyona and goche bet goyono bartino beete getone. Gin goyo gochemmo gaatonna goyo koniyo goche koniyo goche ecconna goche bet goyone goyoch wuxxeeto alla getone. Waanno sistemona goche zedona goche gaamirtedan wone getone. Gaamo getone ebiche timmona and goche beet goyo. Ogetom emirki beet goyone getone. Ebiche timmona gaawe daappo and duri waat daappo beete, betelay aa'i daappo, aa'i daappo ciinnimona biichi qeddo aa'one, ebare daappo haylone, maayoch wozo bimmi beeto haylone, maayo ati beeto, maayo gaawe biyammi beet qoodoch aduricho leyetti done hin Bongi mirmirona dega shuuneti. And no baaro kabbariya beet akkababooch beet nooch maaso beet maaye na'on ciinnimona illa aroobi qellona miidhone getone. Aroobi qellona miidho bi tune beet qoodoch aacha daappallo gocheto no jiichete, aacha daappecho gocheto jiichete gaawe mirto immemmone i beet gibino no ana beete. Qayocha danet qaabe abgim Itophiya maccinooch waraafe goye phiraboshe institute inde directorino doono Amanuel Alemi shawee yeeye gaachon diiciyona andiriyo qaawit inde gabon biriitoonem. Phiraboshe beero bi shuuneti beteley shawee yeyittine toommooch yeyittinoon abchire gaachon ebeet teknoloji toommooch no gochechina'on ebi aaf nochi Bongi phiraboshe aadona no phirabosha qoppechina'ona wodda bootooch wodda maayi shaahooch shuunee bee kechit phiraboshe daachon no gochechina'och boono kishooch beet boono shuuna beet shuunee yawoona beshaq wotta phiraboshona shuuneti tichi yeyittine toommooch bi deebi beet daacho am shaahoone beeton bekkiyooch geddati gochechina'on tookki budee ciinone no hanachi tuniito. Ebudee ciinooch no ciinnammona teknolojin gaacha qiina daachon yeyittine daachon daakkooch oogat shaahaniyo bi tunat kaattone beeto, oogat daachon ciino no hakkit kaatto beete. Ebichenona gochecho bi alla bi gochitona phiraboshona shuunet shuunena'on gutta baddi ciinona no gochechina'o wodda doyon bonda metto tunoon shalligo boono mit kaatto beete. Shalligo mo baachi tuniyaan beetena no ciinnammona budichi barbartinona oogichi barbartino beeto tunoon beet teephe daachono no ciinnammona gaawa daacho bekkito bi tunoona no ciinnato. Bongi goye phire aade inde directorino doono Zalaalem Abaati boqo doona daggiyo ebi aaf Booqqi xuggooch barbare phiraboshe shuunena'on shuunee bee bi yagoon malletechi ebno shawee yeeyon gaache toommooch gochi qeecho Digeno yechemooch konjocheta shuunee beemon malletetoone. Goyochi tubotu neqi woyim iretu neqi bekkewe nawo hini shawee yeeyona shaqi beet shuune nawo neqitone. Ebi shawee shuune bee nawo gocha, ikkinocha amone hini no shawo komxaaxo woyim asidaamo gete shawo beete, guttinocha wottana mirtamannatona, keejinocha no maccuwan beeti madabare woyim gibaate axeqaqamon beeti shuune nawo goche ebi aaf Benchi Sheko zoonooch hini shawe asidaaman shaqqana ikkaba shuuno shuunaqqan masqano no bekkitimo beete. And wotta hanachi no shinaato hanachi inde shuune ciinooch no waato amone? Hini goye maadabareyo woyim gibaaton eshaqqi beeti iriteena'on afciq biisho hakkiye, ebi aafi no macco xaqqame beeti gibaaton afciq wotta tacho no qaawiye. Ebi aafi no macco bi xaqqameto daappona yuuriyone getone. And wotta gup maaloochana daappoton yaan beetena NPSo woyim salfero beeti woyim boorono beeton xaqqame qaawiye ibeet mikre sa waat qoodoch ebi dagg waat moyna'o no maccooch gijjoonotnaba ikonomiyaawi miyun mirto toommooch bide beeti wodda lawxo bi halutina qoodoch no maccon daappona yuuriyona waa bi xaqqame gaata beddiye ibeet mikir hasaabooch hand hammi beet boo beete geton. Booqqi xuggooch qayo giit gochi qeechochi budo teepheeyye yoona qereeto tunoon malletechi ebno barbara kitamitooch gamicho shuuneemmo tunoon malletetoone. Oogetna'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbichina'ot, hanachit shabaattooche qeppet haanena'o ittoch dabbi bee yagitna'on shaahete. Hanon gidda beetochna'o tookka yago geddetoota anta nafqartane, echno adee qanna yeena'ona tookki gallame yago diggo.